जब मैंने पहला वीडियो बनाया तो मुझे पता ही नहीं था। हमारे नीलेश जी पटेल, श्री तबला मास्टर का स्वागत करेंगे। ताली तो बजे दो भैया, स्वागत ही तो कईं। हमारे संजू हनुमान जी ढोलक मास्टर का स्वागत करेंगे। हाँ, तो मैं कह रहा था कि जब मेरा पहला वीडियो आया तो मुझे पता ही नहीं था। और म्हारा बाबूजी ने म्हारे बहुत धोयो कईं। क्यों रे? मोबाइल सामने ले लियो, कईं गाल काढ़ी रह्यो थो तू? अने म्हा भाई के कही कि इन्हें भगाई दे घर से ही के कहीं। अरे के सब छोरा छोरी के सगाई छोड़े देगो। अरे, इन्हें ने तो म्हारा नाम डुबाई दियो। ओ भैया, म्हारे तो ऐसी हालत हुई गई कि कईं रोटी खवाए, कईं पानी पिवाए। तीन चार दिन तक खेता से घर ही नहीं आयो हूँ। तीन चार दिन तक खेता से घर ही नहीं आयो, भगवान की सौगंध है। म्हारा लाड़ी आड़ा से है नी, लुगड़ा में है नी, दो तीन रोटी बांध ले और गाय ढोरा कोठा में होती नी जान म्हारे रोटी दे, ऐसा दन काट्या है मैंने। वाह, वाह। तब ज्यादा समय नहीं लुआ। और यहाँ है ना, गांव में इनको ऐसा अच्छो लागी रह्यो है, सबने इतनो प्यार दियो कि अगर आज हूँ जी कोई जागीरदार रहतो तो पांच पांच गांव सबको दे देतो। जय सिया राम, जय माता दी। अति शीघ्र दीदी।